Chít tiếp ải hua con nớ ải nớ. Mí cu săng báu sôm tơ, pí ải ló nông tơ quảng. Ăn bá piak lả, ꞌmứng đảy pên ꞌchu ꞌnhá ngắm ꞌquám săng ải ơi. Ôi, ngắm ꞌchu ꞌnhá, ꞌmới pí đảy, ꞌchu ꞌcọ ngắm nớ tơ tơ. Pí bá ꞌnưng nọ ꞌnăm bá ꞌnưng. Pí báu đảy pên ꞌchu ꞌnhá ꞌquám săng nớ đả, ꞌnhính ơi, đang sương, ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmá buôn buôn cưn ꞌmá đé ꞌchu đả, đả ꞌchí pí pay ứn ải ꞌnị ꞌnớ. ꞌCắm tăm, ꞌcắm ꞌmí ꞌmái ꞌmá đo ải hua ơi nô. Đi phiến áo ꞌnị. Sai tăm sai, ꞌchớ ꞌnị ải ơi, ta pên điêu báu ꞌmá điêu đô. Nong chít tăm, sai ꞌchu ꞌcọ bá ꞌnăng pí ải thiến ꞌnị ꞌnớ kiêu. Nới đả thiến ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ta bá đô pay lả. ꞌMứng chít ꞌnhắng tăn lỏ nong. Bá chít kiết tơ ꞌmứng bá ꞌnớ ꞌchu ta đảy ải. Ôi, chăm bá lả. Chính phủ, hãy ní phép sống của có đài ải ơi nô. Hả, bá hua ꞌhướn ꞌnhính iêu niêu, ta sư ꞌchí bươn uối sống ải ꞌcứ đảy ꞌnị ải ơi. Ôi, điêu cá quan, dí chân hả, ꞌmá chú ải hua. Bá ꞌmá dí tang leng lăng ꞌmá ꞌcọ, ꞌnhính chân ải. Ôi, cá quan, ta ꞌchí điêu báu dú, ꞌchí báu dú. Tang ải ꞌchí khon. Ôi, ải ơi, nong ꞌchí ꞌnhắng ải ꞌmứng ꞌliệt hả. Pên ꞌchu đỏ bay bốn đúng nắng thôi đô. Ôi, ải ꞌcọ ải khổ đô ꞌmá đảy. Ôi. Ôi, nong chọ pên tang ải thiến đi kính chùa nong. Nong chít khảu. Cái này khảu. Sư ꞌnớ. Son tang pí ải thiến, sư ải ꞌnớ. Sút ở văn phòng á. Pí náo sai tơ ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmứng chít pay tang ải thiến. Náo ꞌmá chít pay chẻ, tê đỏ ꞌquá, ta đảy ải. Sô điêu ꞌnhá phun ải ꞌnớ, phun báu tơng căn ꞌnhó ꞌnhá ải. Ải lắm ꞌnớ. Sô ꞌcọ đảy, ꞌcọ đảy cắn béo pên ꞌpứng ꞌnhá mảng ꞌnớ ải ơi. Ôi, báu buôn chính báu bá đô đả. Ải hả, ta đảy ải ơi. Ôi, nong ꞌmứng pay cang ta. Ôi, khắp ꞌtoi ꞌmé miến nả ꞌnớ. Thôi ꞌnhính tai ꞌnặn. Săng ꞌnớ ải hua ơi, sô khăn ꞌnớ. Chít sia đới đà, em nong têng tua pang đới đỏ, ải ơi. Ôi, đới con nó tổ, sứa pang chiếm con cứ nia, em nong bài ta nó đới đỏ, ải ơi. Sia ải ꞌnớ ải ơi, ꞌchí đính nông chuông bè, ải ꞌmá đé nô. Luống hạc ổ. Pên ꞌchu ꞌmón. Sia lả săng ꞌnhính. Ải ơi. Ôi, buôn buôn cưn đi ꞌchu đả, ꞌchu chít pí pay pên nia ta ꞌnớ. Hảư đảy pên ꞌchu căn điêu. Có muôn ế đài đô ải hua ơi. Tổng tổng hai con rồi. Hảư đảy pên ꞌchu té đảy nong péng có muôn khảu. Mô kéo đô ải ơi. Ôi, nhưng đô ta ꞌmí bá ꞌmá cứ ꞌmứng ta đảy bá hợp số pên đà. Nia pí chít bá pí té đô chít pay ꞌchu phía ải thiến. Sia ải ꞌnớ ải ơi. Ôi, ꞌmứng ꞌcọ đưa chăn ꞌmứng ꞌnớ, tơng ꞌnớ, ꞌmắn đi ꞌnớ, ta đảy ải ꞌnớ. Ôi, ải thiến ꞌnớ, ải chăm chai ꞌnớ. Chăm ꞌmắn đi ꞌnớ. Sim ꞌnớ lả, pí té ꞌmắn ꞌnăng nôm, đang. Sim ꞌnớ ải ơi. Ôi, chăm ꞌmắn ꞌnớ, ꞌmắn ꞌnớ, ꞌmắn ꞌnớ, săng ꞌnăng ꞌnhính ꞌmắn ꞌnớ, ta đảy ải ơi. Ôi, ꞌmắn ꞌchí ꞌmí ꞌhéng đa piến em, nong điêu tươn ải hua ơi, nong chít pang đà. Pí ꞌchu Tê ai ꞌchí ꞌquiết tơm đó ꞌnọng ơi, khá lai ꞌquiết tơm. Tê ꞌhướn ꞌnhính ꞌchí báu pom, mai ꞌchí lế sai ꞌcọ ai. Ăn ꞌva ai ꞌcọ ꞌchí ꞌquiết ꞌnhính. Au ꞌnọng đảy ꞌmá sú sôm song ꞌnớ ꞌnọng ơi, ꞌchớ ꞌnặn đuổi song ꞌháu chắng ꞌchí đảy ꞌtố khăn. Tê ꞌhướn ꞌnặn ꞌva, ꞌcốn ꞌnọng ꞌnạ chắng ꞌcoi ꞌsịu ꞌviạk ꞌvạy lai ꞌva thả, đi ꞌnư sai. Chảy ai ơi. Ơi, ꞌnọng ơi, chắng ꞌcoi ꞌsịu khăn đảy thả, phóng số làm ꞌhướn ai ꞌnư, tê ai ꞌnư. Tả ꞌva ꞌhướn ai ꞌnư, tả ꞌcốn ꞌcọ khăn, ꞌnọng tê ꞌnhá ꞌtan ꞌchí tỉ. Ăn ꞌva ꞌvệt sa lả, ꞌva khăn ꞌmắn ꞌmí ꞌhướn nháư lăng sai, lỏ lỏ ꞌnư. Ơi, chắng ꞌmắn ꞌmí ꞌhướn sai, khá ꞌva ꞌmí ꞌmắn khảu. Ơi, ꞌnọng ơi, ꞌnọng ơi, khá lỏ hua chảy ꞌmắn ngắm tay, ꞌchớ dú ꞌhướn lăng khăn. Ăn ꞌva ꞌvệt sa nẳng, ai cai ꞌhướn dảo khó khăn, ꞌchí lỏ ꞌnư. Ơi, ꞌviạk ꞌcọ ꞌcốn khó khăn, chướng ꞌchớ căn ꞌtươn. Ơi, ꞌnọng ơi, su ꞌnạ. Ơi, ꞌnọng ơi, ꞌhung ꞌmá ꞌvặn ꞌchí pay ꞌlom a, tê đảy ꞌnọng ơi, ꞌhung ꞌmá ꞌvặn ꞌchí đảy pên ꞌná ꞌlom tô. Bươn ꞌhướn ꞌhạy tứp khửn, ꞌnơn ꞌnơn ꞌnhá pông sên, ꞌchớ đéo lế pên ꞌmí ai, tê ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí đảy tăm khảu, tê ꞌlạ. Phung ꞌcắm chảu ꞌchí đảy tảu, ꞌtoi ꞌván đảy ꞌpá điên ha ꞌmắn ꞌnớ ꞌnọng ơi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌpắn ai, tê sáo so khảu. ꞌChí đảy tảu, ꞌtoi lả, phiên ai đảy pay cút ꞌmắn ꞌcọ, tê đảy ꞌnọng ơi, dú ꞌhướn ai, tê ꞌlứn ꞌchớ ꞌcọ ꞌchí lỏ, ꞌcốn chảu ha ꞌpưa. ꞌMắn ꞌcọ ꞌchí báu đảy lửa, tốc ꞌchớ đa sắng ꞌpưa ꞌtái cay, ꞌchớ đa ꞌnị kiẻo, kí ꞌnớ ꞌnhính ꞌmặc lăng têng, đó ai ơi. Ơi, ꞌchớ ꞌmí ꞌviạk săng ai ꞌcọ hảư pay, ꞌtoi ꞌván ꞌchớ pay, ơi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌcốn ai ơi, ꞌnọng. Ơi, ꞌnọng ơi, ꞌchớ ꞌmưa ai tê lét tong ꞌva, ꞌpá ốt ꞌcoi pay cút ꞌmắn ꞌcọ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí báu hên ꞌcọ lăng ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ, phôn ꞌlống ꞌdội. Têng ꞌva ꞌcọ ꞌchí báu nhá lế, pên ꞌmí ai ꞌnớ ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌpi kéng lả, uôn ꞌnọng ꞌchí ꞌcứt ꞌsứ lo đé, kháo đaư pên ꞌmí ai ꞌcứt ꞌchí ꞌcứt ꞌchí báu ꞌpo ꞌchí đo lả, uôn ơi lo ꞌsứ lo ꞌchí báu đảy. Kháo đaư cuông chaư lả, uôn ꞌnọng ꞌchí ꞌpo ꞌpo ai ꞌva, tê ꞌhứ ꞌchớ ꞌnặn phôn ꞌnị ꞌháu ꞌchí chả ꞌquám khắp thỉn, đa ꞌcọ ꞌmuôn ꞌmướng cuông ꞌtông. ꞌMứng ꞌcọ ꞌnhá ꞌdệt hảư ải, kéng ꞌnọng đa ꞌpươn tít căn hua, ꞌháu ꞌnư ꞌnọng lả, ai ơi. Ơi, ꞌcọ ꞌmía tứm tó cắp, ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá tứm ꞌlứa đé, ai hua ꞌtáng ꞌnưa, têng đơ cai tảu, ai ơi, ꞌnọng. Ơi, ꞌnọng ơi, ꞌnọng chắng ꞌcoi ꞌmuôn ủm, đu ꞌnọi đa pên lế ꞌpi pêng, chán tui ꞌnư, pêng ai ꞌnư. Đa ꞌmứng ha pay ꞌsán phák suôn, đa ꞌpi ai ꞌmí ꞌchí khớng pêng hua. Song ꞌháu chắng ꞌcoi ꞌnặn, ꞌmuôn ꞌlứa, cú cáy ꞌmá cơi ꞌnọng ơi, song chắng căn, pêng ngán la đa. Ăn đa ꞌháu bớt khổ, ꞌcọ ꞌhại lăng hák ꞌchí bang ꞌló ꞌnị sai chaư, đó ai ơi. Ơi, ta pi báu tảu, té sắng ꞌmứng tê ꞌmá tham ải ꞌnớ, ꞌchu chăn ꞌnớ, ta đảy ải ꞌnớ. Ê, khám đi, khám lại. Bé khai chọn là nó, bé ꞌchu ꞌmá ꞌdệt ꞌmía là cái khám đi lại. Nếu sắm sai. Này, ꞌchu, ꞌchu đi. Ôi, ꞌchu đa, ꞌchu ta đảy đa, ơi, đa. Ôi, mình à, cứ chừng à, chả, mình à, mình chắc chả, số ai hoài, đi đàn đế, ta đảy ải. Pay ꞌtáng ải ꞌhọa căn. Lả ꞌnọng căn ꞌnọng lả, ꞌcọ ꞌhế ꞌchí nhẳn pên ꞌcú ꞌhướng pi ꞌnặn đé Kiẻo. Kin ơi ꞌmá ꞌtộc cuông ꞌtưa cai đo, sai ꞌchớ ải ô. Sai ꞌsớ. Đa ꞌmứng báu thảu, hảư ꞌmá ꞌchí piếp pên ꞌmía ꞌmứng lốp. Đi ra ta quéo hua ế. Rồi, được ꞌguốn ế ꞌmá ꞌlé, khắp ải, ꞌnặn hiến khắp ꞌnặn. ꞌMí ꞌhặc ơi, pi ải ꞌmí ꞌhặc tham ꞌmá phủ, ꞌnọng ꞌpéng ꞌcốn siêng, pá tô đảy ꞌchu. Ăn bá ꞌchu ꞌhặc lả, khăn đông ꞌtáng pay ải ꞌnặn đé, pi ꞌmuôn đăm đả, siêng lai ꞌmá nó ta lai đá ư. Ôi, ꞌmí ꞌcốn ꞌtẹ au căn đảy, sáu pi ꞌcọ háng ꞌnặn đé ꞌnhính Phương ơi, ꞌnọng. Ôi, ꞌmí ꞌhặc ơi, pi ta cắp ꞌnhính ꞌhặc đảy ꞌquám ꞌchu ꞌnọng lả, ꞌcọ chắng ꞌmuôn chaư hả, ꞌmá lỏ ꞌná ta lai ải ơ. Pi ải đảy ꞌnghín ꞌquám ꞌnhính cha ꞌsúa ải, pi ải chắng ꞌmuôn chaư dọn, pi chắng tảu, Phương ꞌpưa ꞌmá ꞌhụ ꞌlứa hán cuôn ải ꞌnị Kiẻo, kin ơi ꞌcốn piếc lang siêng ải ô. Sai ꞌsớ, đa ꞌmá siêng pên đé ải ꞌnọng. Ôi, pi ải ꞌnhắng au ꞌnhính ꞌmá ꞌtẹ ꞌngớn. Cun đi hả, pi ꞌnhắng ꞌmá đảy, nả ꞌnọng căn ꞌmá ꞌtẹ ꞌngớn kin ꞌtẹ đo. ꞌMen ꞌva hua chaư ꞌnhính cá lăn, ꞌsúa ải thiên căn, ꞌmứng ꞌchu nhẳn, pên ꞌchu thít pay lác, côn ꞌsúa ải hák Kiẻo, kin ơi ꞌcốn piếc lang siêng đá ư. Ôi, chom ơi. Kin ꞌnọng tảu ꞌcọ ꞌquám siêng ꞌmứng điêu đé pên. Ôi, ꞌnhính Phương ơi, ꞌmứng báu ꞌtộc ꞌtáng eng, ꞌhặc ơi, ꞌmứng báu ꞌmuôn ꞌtáng ꞌchu. ꞌMuôn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmuôn đaư lả. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌmá ꞌchư chảu ꞌtẹ. Pay ꞌvẹ ꞌmá dả, căn ꞌnị ải ꞌnọng. Ôi, ꞌmí ꞌhặc ꞌcọ ꞌtáng sia sau, ꞌcọ ꞌtếng lả, ꞌsúa ꞌpá ꞌvẹ thả. Ăn bá ꞌmứng tảu, Phương ꞌpưa pay ꞌsúa thiên ꞌtẹ đo ꞌquá Kiẻo, kin ải ꞌhọa ꞌtộc chaư lai lo, sai ꞌchớ ải ô. Sai ꞌsớ, ꞌnọng ꞌchí tảu. ꞌMắn ꞌcọ ꞌmặc lả. Ải pi ꞌmá pên ꞌmẹ ꞌnọi ꞌhọa ải, ꞌmắn chắng ꞌhế ꞌpướt ꞌtoi, ꞌtáng đo ꞌquá pên ꞌnọng. Ôi, ꞌcoi pay đi ꞌnớ ꞌmứng ꞌnớ, ꞌcoi pay đi ꞌnớ. ꞌMứng ꞌcoi pay ꞌhướn, ꞌhọ ꞌhướn cuôn đảy ꞌnớ, pay ꞌtiếng cuôn, cái nhánh ꞌmắn ꞌhướn đảy ꞌnớ. Ăn bá kin tảu, ꞌchưa căn ꞌdệt đảy ꞌhuống ꞌnạ ải ꞌnớ Kiẻo, kin ꞌnớ ꞌchu cáu ꞌhướng ꞌnị ải ô. Ôi, ꞌdệt đảy đeo. Kẻ ꞌmắn tứm sum ba, đo bơ têng ꞌnị ꞌnọng. Ôi, ꞌchu ải ơi, kin ta, ꞌtiếng căn ꞌpọ căn tăn tang, lẻ ꞌnớ ꞌmí ꞌtưa pi dák tảu. Té té pi đả, ꞌchí pay sáo so ꞌmứng ꞌnị ꞌnớ Kiẻo, lẻ kin ꞌnị ꞌcốn piếc lang siêng ải ô. Ôi, ta ꞌmí dák khảu. Pang kiên ꞌnọng ꞌchí ꞌmí đả. ꞌMứng đen ꞌnớ, têng ꞌnị ꞌnọng. Té ꞌchu so ba. Thong con ꞌnị, ꞌmí ꞌtưa pi ở đây, sa ꞌmự ꞌchí mái pên ꞌcốn ꞌva đi. ꞌMí ꞌtưa song, ꞌmí ꞌtưa tộc pa kêm vít sam, vén ngái păn pưa. ꞌMí ꞌtưa pi ꞌchí mái phủ, cha ꞌchu phủ, cáu ꞌcốn siêng báu đi ta lai ải à. Ôi, ba ꞌmí chếp khảu, chả khảu chả chả ꞌnọng phẳng. Tăm có phái phiền ꞌnị ải ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌchu ải à, ta lai. Ôi, ꞌmí ꞌtưa pi ải cái pay ꞌnọng peng thế hả, pi ải bê rằng. Khảu ế là mẹ ꞌchu. Ăn ba pi ải cun ꞌtáng qua ꞌnọng lả. Ải hả, ꞌchí bá so khảu ꞌchu ꞌmí ꞌchư ta lai ải. Ôi, cun ꞌtáng chăm ꞌnọng ꞌchí khé au lả. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌchí ba lả. Ăn ba ꞌpo ꞌchu ꞌmá sáo so. ꞌChí ba ꞌsịn ꞌnớ. ꞌTáng chăm ꞌmá ꞌnhá ba ꞌpo ꞌchu. Lai hên ꞌhụ ꞌchí hơng quén ꞌnáng chaư ꞌmứng đó ta lai ai ư. Ơi, ꞌmắn phải ꞌnhá khỏi ꞌnhá muôn mái chaư ꞌló pé ngại. Ai ơi, nó. Ba đa ꞌquám sáng phủ, pi đa sáng to ꞌnặn ꞌmắn mái tui đen ꞌnớ. Mết anh, mết anh. Ta lai ai ꞌnớ. Người đọc lẽ cắn tang mà. Khó thật ạ. Đàn ba pi ai đi sáng son lòng pén cún căn. Ba ꞌmứng nhẳn thiện căn coi téng ngắn kín ꞌnớ pia cả chứ sao pái pái ꞌmứng ꞌnớ ta lai ai. Cả chứ sao pái pái. Lai phải. Cần đê, ai nó, cháu đó thì nó. Ai nó.